Ken tika? Kuali, tlasokamati. Huan tehuatsin? Noijki kuali, tlasokamati. Tlen opano? Ma xikita. Tehua tikmati kenin nasi in akalnechikolispan Kaltonko? Kema, nokniu. Ne niasneki in se machilistli ilhuitl teórico práctico ipan se akali, ika sekintin telpokame, ik inin sente masehual machilistli. Inin viernestika 26, in 2:30 iman. Tihualasneki? Kema, kanin nesi? Ijkion ne nikisa in kalmachtiloyan Filosofía ipan 11 iman, yese ne nikanneki ipan amoxkali, nikneki temoa, chihua huan kamatlatohua sekintin tlamantime. Kuali, ijkin ne nimitstika 1:30 iman ompa Tasqueña, ixpan in torniquetes ik tren ligero. Kema? Kema, yese kenin niasi ik nikan ik ixnepa? Te tikmati? Kema, achtopa tikisa ik huei tlamachtikaloyan Ciudad Universitaria. Yekse in CEPE, inik Eje 10. In miktlampan tlatsakuali? Ah, amo nikmati. Kema, kema, inon. Ah, ok. Satepan? Pues, tiktleko in tepostlamimilokali tlen kitoa Tasqueña, ihuan tiyao, ihuan xiktemo ixkich in terminal. Inin kenin 30 noso 40 imaton. Ah, senka kuali. Niman te tiktemoa in kuaumamatla ik teposokuili ihuan amo tleko. Xiktemo in kuaumamatla, ma xikita in kalakiloyan ik tren ligero. Ihuan nepa titechika toixtin. Ahí le cortas. Ah, perfecto. Yekse, niman tlen tikchihuas? Ah, xikita. Tehuantin altepenehnemi in 17 tren ligero kalme ixkich in terminal Xochimilco. Kuali. Ihuan te, tinenemikan ipan kalsalatli Cuauhtémoc, ihuan in Axomolco ojtli, xinenemikan inik in Miktlalpan. Satepan, tinenemiske se tramo inik in Tlahuiskalpan ik Circunvalación ojtli. Ihuan nepa in tomapochko ipan kalsalatli José María Morelos, ihuan ijkion nenemitika inik in Miktlalpan, ome calles ihuan in tomayejka. Tehuantin tikipa se tiankisko. Ixpan kas in Xochimilco tekpankali ihuan in reloj central. Voilà. Tiasikan. Ah, senka kuali. Ihuan inin nasi in akalnechikolispan? Ah, oui. Yeyi ojtli inik Tlahuiskalpan ipan kalsalatli Nuevo León. Oh, tlen tlamatini te, JP. Amo. Ne san nikpia Google Maps. Perfect. Ijkion nepa tichitas ipan viernestika, kema? Kema. Ma ximachtia inik mo examen, Jeantsin. Simón.